Ôi, tao tăp rai kăch bri he lĕ weh. Jan Brah Ndu Mbơ̆ Yêsu Kon Brah ma kŭt tre mra ngô che. He kăp iăt phung prao tâm nây măk mai Brah. Bri ta ma nau ta yăn. Lah ôi. Phung pe nô hên dăn mprơ tâm nau mprơ. Ca khúc Tạ ơn Tôn vinh, bài aơ jêng một bài hát quen thuộc của nhạc sĩ Vũ Đức Nghiêm. Là một người đã trải qua Ri gâp mĭn tâm ban đŏng, tâm hên Brah, hên Brah, he tâm tu năm bôi lĕ, he geh tâm nau pah nơm, nau sŏk sao lăng gân, ri geh tâm nau chia chăm. Xin tạ ơn Chúa đã ban cho tôi một thời tự do. Xin tạ ơn Chúa đã ban cho tôi ngày tháng lâu. Xin tạ ơn Chúa dù đường đời có lúc gian truân để dọn lòng sám hối ăn năn. Tạ ơn Thiên Chúa không lời oán than. Xin tạ ơn Chúa đã ban cho tôi một thời hòa yên, gia đình đầm ấm, sống vui yêu thương, ngày tháng êm đềm. Xin tạ ơn Chúa về mọi điều Chúa đã cho tôi. Dù một ngày năm tháng xa xôi, còn tôi ca hát ngợi khen Chúa thôi. Tôn vinh Giêsu, ta ơn Chúa tôi, trong cơn đau thương, dòng nước mắt rơi, trong cơn hoạn nạn, ngục tù, cay đắng trong đời. Trong cơn phong ba, dòng sông cuốn trôi, nhưng nay Giêsu ôm tôi thánh thơi, tâm tư nhẹ nhàng, tràn ngập ơn phước Chúa trời. Xin tạ ơn Chúa suốt quãng tôi qua chặng đường nguy nan. Xin tạ ơn Chúa giúp tôi yên vui dù trong cơ hàn. Xin tạ ơn Chúa dù lụt bát bớ vu oan, nguyện cầu Ngài cứu giúp lo toan. Tạ ơn tôn vinh Chúa trong lòng hân hoan. Tiếp tục làm điều đó và gần gũi với Chúa nhiều hơn. Nar aơ, ăn tâm nâu he, nar aơ he mát. He mâu gĭt ôh ôi tak mông là gì. Đau đi chi he hôm e, là oai, hôm qua, là đông. Là ngồi sẽ tức trên, bước sau. Cấp cái mong kìa mình đi Noel, ri he đó, tranh thủ từ con cái áo ướt mùa mùa. Ba lŏ ma he lăp nó nau, bu sa nè, bu sa rêu, thì he quay video kon se ri. Ok, lắm rồi, hơi quên. My name is George, and I'm thankful for things for me. My name is Katie, and I'm thankful for eat. My name is Sandra, and I'm thankful for God. My name is I'm Miss Kim. I'm really thankful for God protecting us every day. May I go? Hey, I'm Mr. Kevin. I'm thankful for the life that I live now, teachers, and everybody else. I'm thankful to the Lord. My name is Billy. I'm happy that life is good for me. My name is Benji. I'm thankful for Lah ueh Kôranh Brah, năm ta he ƀư bruă đah ma kon se. Năm ta ƀư bruă, ƀư kan ngih Brah, kan mpeh ma ngăn đŏng, he ƀư năm ta tât khôn lĕ rngôch, nây nây kơ nê. Ƀư bruă, he tŭk drên. Lah ueh ma Brah Ndu Mbơ̆, Yêsu Krist Kon, Brah Huêng Ueh, nau yô̆ tă bơh Mbơ̆, nau rŏng tâm Kôranh Yêsu Krist, nau tâm năp tâm Brah Huêng Ueh, ăn mpôl phung kon ôi aơ yơk mbah ma Kôranh Brah Ndu ma nau maak. Ăn mpôl phung kon nau lĕ rngôch jêh ri kah gĭt lah ueh ma Kôranh Brah, nar aơ jêng nar sĭt lah ueh ma Kôranh Brah. Kăp kơl phung chroh, may mât mơh khân păng rnăk sai ur kon, khân păng ngăch pral ur Brah Ndu. Nau yô̆ tă bơh Mbơ̆, nau rŏng tâm Kôranh Yêsu Krist, nau năp Brah Huêng Ueh, jao lĕ rngôch phung chroh tâm ti Kôranh Brah, lĕ n'hâm moh Kon Khlay Yêsu Krist. Amen. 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 Mẹ chúng con sẽ đi ra ngoài tập trung. Nau tuần này. Hả? Dạ, phải chia ăn được lô, phải phạt, phải chia ăn được lô. Bình tĩnh, em bảo Vinh. Lah ueh Kôranh Brah, nar aơ hên maak ngăn. Nar aơ jêng nar Thanksgiving nau Mi, di lah nau Bunong nar aơ sĭt lah ueh ma Kôranh Brah mât mơh phung chroh păng lĕ rngôch geh 11 khay, nar aơ jêng lơ 23 khay 11. Ngih Brah Ndu nkra ndơ sông sa, ndrel lĕ rngôch phung chroh sông sa ndrel nar aơ. Dăn pe đăch Brah Ndu Mbơ̆, Kon, Brah Huêng Ueh gŭ ndrel lĕ rngôch phung chroh he nsrôyh lơn nau tâm năp, nsrôyh lơn nau tâm gop, mĭn dâk njêng ngih Brah păng jêng play văch ma têh. Amen. Amen. Lah ueh Kôranh. Nau ndăch rup aơ. Nau kachăp. Lah ueh lĕ rngôch phung chroh, lĕ rngôch phung chroh. Hên vơt tơn năm aơ lĕ 11 khay rlau ri, jêh nây kah gĭt bơh dơn nau sĭt lah ueh. Jêng nau Bunong dê, nau Mi di Thanksgiving. Nau yor nây lĕ cảm tạ. Lah ueh, ngoi. Happy Thanksgiving. Hello, mon tâm. Happy Thanksgiving. Hên sa ueh.